Vitória dramátika Argentina ho rezultadu 3-2 kontra Ejitu iha oitavu finál de Copa Mundial FIFA tinan 2026. La'ós de'it lori kampeaun mundiál ba kuarta finál, maibé mós lori emosaun boot ba adeptu sira Argentina nian iha Timor-Leste. Jardim Bebora, Salam Futsal, ne'ebé sai fatin asiste hamutuk ba sentenas adeptus futeból, atmosfera hahú ho entuziazmu boot, maibé ikus mai, mós insidente ida ne'ebé obriga ekipa organizadora taka ekran transmisaun direta, hodi evita problema seguransa, tanba iha ema deskoñesidu balun tuda subar adeptu sira ne'ebé asiste hela bola iha fatin refere. Argentina halo viravolta husi 0-2 sa'e ba 3-2, no garante hakat ba vaga kuartu finál, ida-ne'e konsidera hanesan viravolta memoravel ida iha Copa Mundial tinan 2026 ne'e. Durante nonton ka asiste hamutuk, ema barak marka prezensa iha Salam Futsal Jardim Bebora, apoiu sira-nia ekipa favoritu Argentina, maibé nonton hamutuk la to'o fin, tanba iha ema deskoñesidu balun tuda subar ba iha área refere, halo situasaun la sai seguru. Nune'e ekipa responsavel ba transmisaun direta ne'e deside taka ezibisaun temporariamente hodi evita konflitu, no asegura seguransa ba ema hotu ne'ebé marka prezensa. Maske ekran boot ne'e taka tiha ona, maibé maioria adeptu sira la husik sira-nia ekipa, barak mak kontinua akompaña partida liuhusi kanál YouTube iha telemovel, to'o jogu termina. No bainhira árbitru hakotu partida no Argentina konfirma vitória 3-2, haksolok imediatamente nakonu iha fatin ne'ebá, maske situasaun udan hela, maibé adeptus Argentina sira selebra vitória ida-ne'e ho kanta, hi'it sa'e bandeira Argentina nian, gás no halo komboiu motór iha dalan protokolu sira iha Dili laran. Portantu, ho vitória Argentina ne'e hatudu katak liuhusi futeból bele hametin unidade emosaun entre adeptu sira, maibé akontesimentu iha Jardim Bebora ne'e sai mós hanesan lisaun ida, katak nonton hamutuk presiza halo ho espíritu respeitu, toleránsia no seguransa, atu ema hotu bele sente seguru iha festa mundiál ne'e. Enkuantu adeptu sira Timor-Leste nafatin hein hodi akompaña defeza troféu mundiál ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.